Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, tide 7 dei fu dii mun fu bakaa yali 2023. Na efu i e luku nyunsu na i si taki den tapu omen peesi go na Gaan Faansi kon miti wi na a se fu wi a La Guyane ya so, anga pe u de na Soolan ya so. Ma u wani sabi moo finifini fu saide meke den e tapu den peesi, den e tapu pasi, den e tapu omen doomofu fu wooko peesi, fu saide meke den sama kon a ganda na a dei fu tide. U wani sabi go moo faa. U de anga wan baala ya so di o taigi wi moo faawe tu fa ai si a sani, en fu saide meke tide a taampu ya tu, di ai de anga den sama, e join den sama meke den tapu a pasi. Dati o taki ya, nownow ya so i sa taigi u moo faawe ya saide meke tide i taampu ya fu de anga den sama ya fu tapu a pasi. Mi na Sipoman. Du coup, en fait, mi de ya so enke tide, mi a wan travailleur fu La Guyane. Mi e wooko, a ini Ndyuka ini mi o taki mi a wan wookoman fu La Guyane ini. Ouais, non. Da du coup, u de ya so enke tide taki, u á wani wooko fu te enke 65 yali, wooko fu 64 yali fosi da u o teke u retraite. Bika man enke mi, a mi personnellement, mi á e denki taki mi o wooko doo 54 yali, ofu 55 yali fosi da mi teke mi retraite. Non, mi e meke moiti na a si ape, ma den gaan sama fu u di wooko fesi kaba, den ná abi a moiti moo, den ná abi a moyen moo fu wooko doo 64 yali fu go à la retraite, da ai taanga gi den. A so meke u de ya enke tide, taki u e meke a moiti taki fu a á man doo 64 yali, fu a fika a 60 yali, taki te i doo 60 yali da i e teke retraite. Bika omen gaan sama de ya so di e doo 64 yali kaba, di 63 yali kaba, di á man meke en retraite. Á man teke en retraite. Da a taanga. A sani, a wan kodo sani di a ati mi a Soolan ya so enke fa a de ya so nownow, enke pe u de ya so. Da den busikondee pikin fu u seefi di de ya so, di e wooko, di no man kon enke tide fa u taampu ya so fu kon soutenir u, taki so u de ya so fu taampu gi a sani ya so. Bika La Guyane fu u, mi taki a majorité, u á stem gi Macron. U stem gi Mélenchon. Da na Macron e kon suku fu poti so wan weiti gi u taki te anga 64 yali fu u mu teke u retraite. Non, ça vaut pas le coup. A á de wan bun sani. Noiti a á de wan bun sani. Da mi e kai ala u Ndyuka pikin, u baaka buba, u nengee, ala u fiya Ingii, ala u fiya, meke den kon a wi, meke u taampu kon feti a feti ya makandii kon wini en. Ai, ma fu na mi wan anga den tu dii baala anga den tu dii sisa di de ya so fu u mu feti a feti ya fu u wini en, u á wini en. A taanga.